Спецоперацияӧ пырӧдчысьлӧн дӧва Екатерина Полещиковалӧн оланін серти кывкӧртӧд вӧчас ёрд. Тадз федеральнӧй журналистъяс юӧртісны, мый аньӧс кӧсйӧны вӧтлыны керкасьыс. Ӧд социальнӧй кӧртымалӧм йылысь договорсӧ кырымалісны сӧмын погибнитӧм верӧсыскӧд. Та серти мытшӧдсӧ разьны кӧсйысисны Следственнӧй комитетӧн веськӧдлысь Александр Бастрыкин да «Защитники Отечества» фондлӧн регионса юкӧн. Кыв сета Александра Терентьевалы. Я думаю, что все равно выход из создавшейся ситуации найден-то будет. Андрей Полещиковӧс мобилизуйтісны 2022-ӧд воын. Екатеринакӧд найӧ гижсисны, кор сійӧ вӧлі велӧдчан частьын. 23-ӧд вося ноябрын боевӧй действиеяс дырйи Андрейлӧн омӧльтчис дзоньвидзалуныс. Сійӧс мӧдӧдісны тылӧ да воӧдісны госпитальӧ. Больничаын сійӧ кувсис сьӧлӧм висьӧмысь. Кыдзи висьталӧ боецлӧн дӧваыс, верӧслӧн кувсьӧм бӧрын сылы воӧма районса администрациясянь письмӧ, кӧні корӧмаӧсь мездыны верӧслысь оланінсӧ. Сійӧ эз удит пыртны гӧтырсӧ социальнӧя кӧртымалӧм договорӧ, ӧд сэки сійӧ тышкасис фронтын. Попробовать как-то квартиру все-таки. Меным кӧть нин видлыны кӧртымавны патерасӧ. Ме ог кор, медым ме вылӧ ставсӧ гижисны. Ӧні овны некытӧн. Андрейлы тайӧ патерасӧ сетісны кыдзи сироталы. Гижӧдны ас вылас жырсӧ позис сӧмын вит во мысти. Некутшӧм право сы вылӧ Андрейлӧн дӧвалыслӧн абу. Та юалӧмсӧ видлавны босьтіс «Защитники Отечества» фондлӧн Коми Республикаса юкӧнӧн юрнуӧдысь Валентина Диц. Филиал фонда подключился. Фондлӧн филиал босьтіс отсасьны торъя военнӧй операцияын погибнитӧм мортлӧн семьялы. Ставыс вӧлі зэв сьӧкыд. Та вӧсна шыӧдчим веськыда республикаса юралысь Владимир Викторович Уйба дорӧ. Ӧні мытшӧдсӧ артмис бырӧдны. Дӧвасӧ некод патераысь оз вӧтлы, но делӧсӧ колӧ помавны. На сегодняшний день мы ищем выход из этой ситуации. Талун кежлӧ ми корсям петан туй. Мӧвпалам, кыдзи пӧртны олӧмӧ Екатериналысь кӧсйӧмсӧ. Ме лача кута, мый «Защитники Отечества» фондкӧд ӧтув да юристъяс отсӧгӧн збыльмӧдам тайӧ могсӧ. Кыдзи висьталіс «Защитники Отечества» фондлӧн юкӧдӧн веськӧдлысь, ӧні кежлӧ жырсӧ колясны Екатериналы. Та серти сылысь правосӧ некод оз кӧсйы киритны. Но медым ставыс вӧлі оланпас серти, юалӧмсӧ колӧ видлавны ёрдын, юӧртіс Валентина Диц. Та серти «Защитники Отечества» фонд сетас Екатериналы юридическӧй отсӧг. Александра Терентьева, Денис Черных, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.